علیکم سنگت آک، یقیناً دا ٹائم آ نن کرے لنجو پارک آ ہننگ ان اور صحب آ نن نمے نشان تسن موسم نا حوالہ ٹی تو کڈی کباب ہم مس، داسہ کڈی کباب ہرفینن ہننگ ان لنجو پارک آ اور اسہ سنگت آک ہمیڑکو تو انشاءاللہ اوتتون نمے ملاقات کرفنہ اور کرے ہندا دا کرے پکنک اسکہ سنگت آتیکے، فیملی والا آتیکے۔ تو نن داسہ ہمنگ کانہ، دا ٹائم آ آصف جان ای اٹ، عبدالمنان نا ناڑے نن تنے۔ تو انشاءاللہ ہمیڑے ملاقات مروئی سنگت اتون۔ تو امر، آصف جان انت پاسہ؟ بھاز اینو سہب ئنا وختی ہنان خنس، اوکا پد ہراکہ ویڈیو تے شوٹ کرینہ اولیکو واری کڈی کباب نا ایلو خنا اور کہ امر بھاز جوڑ مریک۔ اور مچ مزہ ءِ تہ ہم چکار داسہ ہم، بھاز بلوچی مزیدار اسکہ۔ سنگت آتا مست بلوچی اور کڈی کباب نا مزہ ہم چکانے جی آ۔ اور بھاز نرم اسکہ، زبردست اور گرما گرم، ہمو ٹائم اگر ہر کس تولک کنے تے تو بھاز لذت دوبالا مریک۔ داسم نن سخت پیک کرینن تو انشاءاللہ کرے ایڑے گرم مرو۔ داسم گرم ای دنو ایلو سفک۔ جی ہاں۔ لیکن واہم ہراکہ دنکہ پشتون بیلٹ او سنگت آک ایلو مسالہ خلیرہ تے گڑا، لیکن دا سنگت کرے تے مسالہ دا ہچ خلتو تے صرف چربی زی آ تخا ہمو وجہ نا۔ تو مختلف طریقہ ٹی جوڑ مریرہ۔ تو ای داسہ اسہ ویڈیوس ہراٹہ یوٹیوب آ، اوٹی دا اسکہ کہ او مسالہ بھاز خلککہ تے، بریانی دا ئے شاغارہ، ہر کس نا فرمائش ءِ۔ تو نن ہرادے دا جوڑ کرین، اوٹی ہچو مسالہ اف، صرف بے خلوک تے، دنکہ سجی ٹائپ ءِ، اور اوکان علاوہ کابلی پلاو دا ئے اسکہ اوٹی، مطلب دونو خاصو مرچ مسالہ اس خلوک الو اوٹی۔ یقیناً سنگتاک، بلوچی سجی نا ہیت مرے یا بلوچی کڈی کباب نا، بلوچی رسم رواج اٹ ہرا گڑاک کرے نن بسنے تو زیادہ تر کرے او مسالہ دا ئے خلپسہ تا، تو اونا کرے اسہ جوان لذت اس ہم مریک اور بھاز مزیدار ہم مریک، تو اینو ہم نن انشاءاللہ کرے کنون تے نمے پارون اور نشان ہم ایتون نمے۔ تو لکھ منت وار، مون مستی کان لنجو آ۔ بالکل اینو انجوائے تو ماشاءاللہ بھاز جوان مسک، اور بھلو وخت سے آن پد ای کہ ارے دن فیملی تو گیدرنگ ننا مسنے، دن فیملی تو تینا انجوائے کرین، کڈی کباب نا پروگرام اس کریسر، و ماشاءاللہ بھاز جوان، زبردست مسک اور بھاز انجوائے کرین، اور داسم نن تولوکن داسہ تینا ہمو چائے کننگنک۔ اور انجوائے کننگ ان ماشاءاللہ۔ بلوچی کڈی کباب ماشاءاللہ بھاز زبردست اسکہ اور سمپل سادہ بسیسس تے، بے خلکوسس تے تو او کہ ارے اونا ذائقہ ای دا پہلا واری دن کنگن اٹ بلوچی انت کڈی کباب ای تو بھاز کنے ماشاءاللہ جوان لگا، انتئے کہ دا ہرا پاریزی و بندغ او دا کہ سادہ انگا خوراک مریک اور او ہمو ڈول بسوک اسکہ، بھاز جوان انجوائے کرین تے ماشاءاللہ۔ انشاءاللہ ننا ارادہ ءِ کہ ہر تو آ کہ ارے نن ہندا وڑ اسہ فیملی گیدرنگ اس کین تاکہ اسہ ایلو خڑک مرسا کن۔ ٹائم اف ظاہر ءِ ہر کس نا مصروفیات آک بھاز زیادہ ءُ تو نن کوشش کینہ انشاءاللہ کہ ارے دا پروگرام آتے مون آ نن درسا کن۔